Dingtang manchia somoio players individual-na prize donga, unigimin anga uamangko mingatna gita namniken. Beben dingtang dingtang mitela, sir. Unigimin dingtang dingtang team-rangoni bang·a namgipa player-rang dongachim, indiba chinga jean final-ona soka, unasan on·na gita iarangko tariaha. Unigimin anga skangpao Emerging Player of the Tournament. Emerging Player of the Tournament man·aha John Kelly Sangma, Athiabari FC. Sri Ejian Sangma re·bode. Hai, jakpa dokna. Gnigipao best player of the match-ko an·chingni Mallangkona outpost-ni in charge-chi on·atgen. Riku Sangma, Athiabari FC. Hai, jakpa dokna. Hai, cameraman-rang name kabo hai. Best goalkeeper-ko an·chingni skigipa MJ Sangmani jakchi on·atgen, Mondi Sangmani jakchi. Best goalkeeper goes to Danjan Sangma, Athiabari FC. Highest scorer-ko an·chingni skigipa Jengrim Marakni jakchi on·atgen. Highest scorer goes to Prosilin Bula, Porla Nongtrai. Skigiparangko mitela, na·simangni biapko ra·na gita man·gen. An·ching da·ode runners up-na on·aniko dakanggen, skangpao medals-rangko collect ka·e chingode mitelbegen. Runners up, Porla Nongtrai FC. Na·simangni bimingko knaon line line dake re·bapachina, ta·rak ta·rak dakemo. Bansai Diengan, Jonilton Riangtem, Sylvester Renau, Kmenlang Riangtem, Peter Nachugre, Kleinbor Nongsiang, Michael Nachugre, Laksman Nachugre, Branding Nachugre, Closing Nachugre, Froslin Bola, Skembor Lineao, Wanbor Riangtem, Titasan Riangtem, Rajkumar Nachugre, Berius Suangre, Briut Nianglang. Hai, jakpa dokna jinmarang. Hai, jakpa dokatna. Jakpa dokgiparangko mitela, jakpa ding·enga ama, silani gimin dengan kal·gen. Jol jol, runners up-ni trophy-koba Sri Ejian Sangmachin on·jolatgen unigimin captain, Porla Nongtrai captain. Re·bae tebian kong sinahai. Trophy with cash 15,000. Winners-na medal aro trophy-ko on·na gita anga an·chingna dingtangmanchi sokbagipa Mondi Sangmako mol·mola ua mikkangona re·bae medals-rangko aro trophy-ko on·atgen. Hai mikkangona re·bana. Aro Athiabari FC joljol medals ra·ode inon joljol a·so line dake chadengjolaibo ne. Grinius Marak, Rahul Sangma, Sonen Sangma, Monte Marak, John Kelly Sangma, Sengrik Marak, Riku Sangma, Captain Jakrik Marak, Jaksram Sangma, Pianmai Sangma, Lesing Sangma, Tengsuang Marak, Aguinto Sangma, Jaksel Sangma, Galsim Marak, Dantan Sangma, Chenian Marak.